Ja' ya jnoptik te stiempoil nax te ayotik ta balumilal. Ta banti Salmos 90. Eternidad de Dios y la transitoriedad del hombre. Ja' ya yalbi te Diose, ma'yuk sjajchibal, ma'yuk slajibal, y ma xk'ot ta ko'tantik bit'il ay te tiempo, hermanos. Te tiempoe, ta banti ma jna'tik bin ora jajch talel te tiempo, bin ora xlaj. Ja' yu'un ta banti Salmos 90:1 ya yal: Señor, tú nos has sido refugio de generación en generación. Te Diose ma jelonem stukel, te ja'nix te Dios te la sch'uun te Abraham. Ja'nix te Dios te la sk'opon te Adán, te banti ayat Adán, te xchi ta sleel te Adán, banti ayat. Ja'nix mismo Dios ya yalbat banti ayat, xchi ak'oplal euk te ja'ate. Te Diose ma jelonem, hermanos y amigos, te Diose siempre ja'nix. Mak awal yu'un yan Dios la sch'uun te Abraham, te Elías, te David, te Salomón, yantik xan te profetaetik, ja'nix mismo Dios yakotik ta sk'oponel y yakotik ta sch'uunel euk ja' e tiempo ini. Te abuelito Tomás la sch'uun Dios. Y ja'nix mismo Biblia la stsak ta sk'ab y la spuk ta jalel sk'op Dios, y ja'nix mismo jtsakoj euk, y teme jich la sk'an Dios te kal jnich'nabtik ta patil bael, ja'nix mismo Dios ya yich'ik ta muk' euk. Por eso ya yal: Tú nos has sido refugio de generación en generación. Te abuelito ma ba li' ayix-i. Way sbak'etal te abuelito. Y ya xway jbak'etal euk y sigue te kal jnich'nabtike, ya sch'uunik Dios, sk'oponik Dios euk, pero ja'nix mismo te Diose. Antes que naciese los montes y formase la tierra y el mundo, desde el siglo y hasta el siglo, tú eres Dios. Ay eternidad te k'axemix te mero ma jna'tik jayeb tiempo te bit'il chiknaj tal te balumilal. Ay awa'iy te ya snop te científicoetike. Ay laj chambalam te kuxaj más de 2 millones de años, 5 millones de años, te era mesozoica, era precámbrica, xchiik te snopojibale, pero ja'nax yu'un jich la staik porque la stabeyik sbakel te dinosaurio, te mero muk'ul chambalam laj. Pero ja'nax yu'un jich ya jnoptik porque manix jna'ojtik a teme jich ba k'oem ta pasel o ma jichuk. Ma jna'tik bin ora jajch talel te tiempoe, ni ya jna'tik bin ora ya xlaj te tiempoe. Pero te jo'otik, hermanos y amigos, ma ba jal te jkuxlejaltike. Ta banti Salmos 90:6 ya yal: Jich laj bit'il jun nichim te ta sab ya xch'ij te nichime y ya yak' snich, pero ta tibiltik ma ba lekix, ya xtakijix y ya xbajtix ta k'ajk'. Jich laj te jkuxlejaltik, hermanos, amigos, tojol nax te mero ka atoy aba te ka kuy ta yu'un spisil bin ana'ojix. Ay ants winik te jel ta ma xcham yilel te ants winike, jel ta skul ta spisil ora, k'ax bayel ya stoy sba. Ta banti Salmos 90:9. Porque todos nuestros días declinan a causa de tu ira, acabamos nuestros años como un pensamiento. Ts'in nax ya xk'ax bael te tiempo te jkuxlejaltik, hermanos y amigos. Manix ba jal a te jkuxlejaltike. K'alal ya xjajch te alale, xk'ot xmuk'ub tebuk, xk'ot ta 10 años. Laj abi xk'ot ta 20 años, xk'ot ta 30, xk'ot ta 40, xk'ot ta 50, 60, koelix abi, 70 teme k'ote, o ma xk'otix. 80 año. Xpaklajan ya xjachat ta beel. Ja'nix jich xpaklajan ya xk'oat teme ay awora ile. ¿Caso me jal te 80 año, hermanos y amigos? Acabamos nuestros años como un pensamiento. Jich bit'il ile. Snopojibal nax te ya xk'ax bael. Tam versículo 10. Los días de nuestra edad son 70 años, y si en los más robustos son 80 años. Te jkuxlejaltike ja' laj 70 años. Te más tulanike ja' la 80 año ya xkuxinik te mach'a más tulanike. Ja' yu'un te salmista la sk'an cheb te bin la sk'anbe Dios. Ay awa'iy. Como la jnoptikix te k'axel nax te jkuxlejaltike, ja' yu'un ojalá que ak'an euk te bin la sk'an te salmistae, cheb bin la sk'anbe Dios. Te número 1, noptesawotkotik ta yajtayel te k'ajk'aletik ku'unkotike. Enséñanos de tal modo a contar nuestros días. Bin a, hermanos, amigos, te yak a, ja' nax te ants winike, ja' nax único te ya sna' stukel te ya xcham bajele, te chambalametike ma sna' te ya xchamike. Ja' te jo'otik, hermanos y amigos, te kereme, te ach'ixe, keremetik ach'ixetik, we'anik me, ya me xju' ya xwe'ex. Beenanik me. Ta swenta ya'tel Dios a'tejanik me ach'ix keremetik. Ay to me yipal awu'unik, ya xju' awu'un te ya xwilat, ya x-animajat. Hay veces ja' to k'an x-a'tejat ta stojol Dios a te ayix 50 awa'bilal, ma xju'ix, k'uxix te sjol awakane, k'uxix te apate, k'uxix te ajole. Hasta ma spas ya xwe'atix. Lajemix te sbakel te awe, lok'emix te awe, ma spas ya xwe'atix. Ka awo'tan xan ka awe' te waje, te ti'bale, ma xju'ix porque mayukix sbakel awe. Ay ya yal te ants winiketike, te mach'a mamalixe: Ay te nameye, keremon, mero ya jts'u' te wale', hasta te bakel mute ya jk'ux sok sbakel te mute, xchi te mamale. Pero ma'yix sk'oblal teme la spas a te k'alal kerem to ae. Ja' yu'un ach'ixetik, hay veces te ach'ixe yan ya kil a te kereme, te bit'il ach'ix kerem to, puro ilimba la ya sk'anix y ach'ix to y kerem to. Ja' to balix teme mamalube, teme me'elub te antse ma sk'anix k'op, k'ux chikin. Bit'il me k'ux achikine. Es que ma jk'an ya x-ixtaj te alaletike, ch'abanik, lok'anik bajel. K'axel, bi la apas. Bi yu'un te k'axel ma xak'an ya x-ixtaj te alaletike, si alaletike ya x-ixtaj, te alaletike ya x-ixtaj porque alaletik. Alaletik ya xju' x-ixtajex porque alal. Kerem, bejenan me teme ya xju' awu'un te bejele, bajan me ta montaña, bajan me ta k'altik, ilawil, t'uxes aba ta ja'al, ay awa'iy te siket te ja'ale, ich'a ik' ta banti a sab buen, siket ya x-och ta banti apulmón te ik'e, ay awa'iy sbujts' te kuxlejale, ma xale amul, ma xawotses aba ta drogadicción, ta alcoholismo, porque me ine ma kuxlejaluk stukel. K'unk'un lajel stukel me ine. Ja' yu'un teme ya jna' te kom nax te jkuxlejale, bin yu'un te puro ilimba ayone. Si ma ba jal te jkuxlejaltike, ja' abi ja' me yajtayel k'ajk'al ku'untik abi. Y te yane, hermanos y amigos, teme yak ana' te ya xchamat baele, yak ana' te ya xway abak'etale, ay, ma x-ilinat sok te afamiliae, hermanos y amigos. Jich la spas te jun kereme. Chebike te yak ta beel ta calle sok te yan yamigoe. Yalbe te yamigoe: A te jo'one, xchi, mero ma jk'anix te jmamae, xchi te kereme. Bin yu'un, xchi te yamigoe. Es que te jmamae puro k'op ya sk'an, xchi. Puro consejo ya ya'bon, ja' puro ya yalbon te wa'iy sk'op Diose, ma jk'anix. Ilinemonix ta stojol te jmamae, xchi te kereme. Ilawil la stikombon tal jwe'el, a la fuerza ya jwe' te bin la stikombon tale, xchi te kereme. A, jich amigo, la jka'yix te bin kawale, xchi te yamigoe. Bueno, li' me xilon jo'onix, ba jk'opon jmama junuk ora, xchi te kerem yan yamigoe. ¿Banti ay amama? Yut. Te jmamae, li' mukulix ta mukenali. Te mukul a te jmamae, ya xba jk'opon xan junuk ora, xchi te kereme. Ay, hermanos y amigos. Ay keremetik, te ach'ix keremetik ya skontrain te sme' statike. Y ay mach'a yantik te yo'tanuk ya xtal xan junuk xan ora te smamaike. Ay bit'il xtal ts'inuk xan te smamaike. Junuk xan segundo xtal ta sjokinel ts'inuk, pero ma xtalix. Teme cham te apapá, te amamá, te abuelitoe, teme bajte, yu'un nanix me bajt abi, mayuk bin ora ya sujtix talel. Aunque ya x-ok'at xan, aunque ya amil xan aba ta lum, pero bi xan kawut bajtix, porque te tiempoe ya xk'ax bajel te tiempoe, y ma sujtix talel te tiempo, hermanos y amigos. Bin to ora ya xk'ot awo'tan te bit'il te tiempoe ma xju' ta pasel recuperar te tiempoe, ya xk'ax bajel y mayuk bin ora ya sujtix talel. Ja' yu'un, hermanos y amigos, k'ux me xawa'iy ta awo'tan te afamilia, ba ayik te tojol nax te puro ilimbae. Ay ya kil te k'alal ay mach'a xway sbak'etal, ya xk'ot te skereme o te ach'ixe: "Papá o mamá, pasbon perdón", ayix ta caja te smamae. Xbajt ta mukel: "Mamá, pasbon perdón, ma ta kilat k'alal kuxulat, pasbon perdón, mamita", ya la yut. Y chamenix te smamae. Ya smambey ta mero lek nichim, ya skajambey ta sba te scajaule. Bi xan xtuun, bin xan xlok' a, si way sbak'etal, ma ba li' ayix, ma xya'iyix k'op. Ma xk'opojix, way sbak'etal. Ja' yu'un te k'alal kuxul toe, a'beya te amamá, teme ay bi xlok' ta awo'tane, junuk chicle, junuk galleta, o te ma'uke, albeya: "Mamá, k'uxat ta ko'tan, papá, k'uxat ta ko'tan". Ja' me yajtayel k'ajk'aletik ku'untik abi, ja' te ya jna'tik te jo'otike en cualquier momento ya xbootik. Jich la spas te jun winik, la sts'ibabey jun poesía ta stojol te skereme. Yu'un te skereme bajt ta nop jun ta banti preparatoria, lok' bajel ta sna. Pero te kereme la sta accidente ta be y way sbak'etal te skereme. Sujt xan talel, pero mukulix a. Sujt xan talel, pero mukulix a, ayix ta caja a te k'alal sujt talel. Ja' yu'un te tatile la sts'ibabey jun poesía ta stojol te skerem te way sbak'etale. Y la yalbe: "Kerem, jnich'an", xchi. Te lauk jna' te ja' xan última vuelta ya jkilat ae, jichuke la jmech'at, la jkabat jun abrazo te jichuke. Pero ma la jna', jnich'an, xchi, ma la jna' teme ja' última vez ya jkilat ae. Te lauk jna' te ja' última vez ya ka'iybat ak'ope, jichuke la jpas grabar te ak'op te jichuke. Yu'un ya ka'iy xan bayel vuelta te jichuke, ma la jpas, jnich'an. Yal xan bajel. Te lauk jna' te ja' última vez ya jkilbat asite, jichuke la jkilat xan te jichuke, la jkak' ta jpensar, la jpas grabar ta jmemoria te bit'il ay te awelawe, te asite. Pero ma la jna', jnich'an. Puede ser que te afamiliae xlok' bajel ta banti beel, xbajt ta banti paxial, banax bajt. Puede ser que ja' última vez kawil. Pasa aba despedir lek. Ay sk'uxul awo'tan, ja' me ine, ja' me yajtayel k'ajk'aletik ku'untik abi. Y te schebal te la sk'an te salmista, número 1, a te ya kajtaytik te k'ajk'al te kuxulotike. Y ta schebal, ja' abi te ya yale: "Y traigamos al corazón sabiduría". Ya sk'an ay jp'ijiltik te bit'il kuxulotike. Chikan banti ya xbeenat, banti x-a'tejat. Ya la sk'an ay sp'ijil ko'tantik. Ay sp'ijil ko'tantik te bit'il kuxulotike. Ma xawots aba ta problema. Ay xejchan jun xanix metro k'inal, yak amil aba sok. Ya yich' te mach'a yich'e, jichuk abi. Jo'on jk'inal, jo'on mero jk'inal, xchi te ants winike, ma ba jalix te ya xjil a te k'inale. Yan mach'a sk'inalin te k'inale. Ay la jkil te jun winik. Ay winik ini, ay stut carro. Tut bocho te scarro, tut k'anal carro te scarroe. Siempre ya skus te scarro, buen kusbil yu'un te scarroe. Ya xtal te alaletike, smulanik yilel te carro. Ma xapik alaletik, ma xapik te carroe. Yak ak'ots ta abak, yak apas rayar te carroe, xchi te winike. Ma xatijbon carro. Jo'on ku'un, xchi te winike. Pero de repente a winik ini tejk'aj yo'tan, a'bot paro cardíaco, tejk'aj yo'tan. Y way sbak'etal. Y koto jil te stut carroe. Te jil te stut carroe. Pero te yiname, cha' nupun yan vuelta te yiname. Y ja' ich'bot yu'un scarro te mach'a nupun sok te yiname. Y ta uts'inel te pobre carroe, xwil ta tope te carroe. Ay hermano, a veces jich jo'otik te jo'otike, a veces jich taleltik. Te jnantik me'ele, te yametike o te antse ya yal, ma to jlap jtsek, ja' to teme ya to jk'ej bael. Ma jlap zapato, ja' to teme ya sta yoraile. Y k'ejel ya xjil te atseke, te ak'u'e, te bin ay awu'une. Yan mach'a slapix teme ma ba ja' k'a lape. Kuxajan hermanos y amigos, ay awil bila spas te israeletik k'alal yora te kojtalel te maná, te maná waj, kojtalel ta stojol israeletike. La yal te Kajwaltike: we'anik me, we'anik te maná, te buen bujts'an ta we'el, pero ma me xak'ejik yu'un pajel. Teme kak'ejik yu'un pajele, ya me xlok' syal ja'ul. Teme xjin te maná, teme kak'ejik yu'un pajel, ja' nax alajinik yu'un te bin yu'un yo'tike. Ay mach'a mero abusado a skuy sba, mero ya sna', ya sk'ej a la fuerza. Pajel ay syal ja'ul o jinemix te maná, te jalbot te ma sk'an stsob, ja' nax jun ya slajin ta jun k'ajk'al. Hermanos y amigos, teme ay bi yakat ta swe'ele, we'an me. We'an me sok sbuts' awo'tan, k'ana me xan jun xan orden. Pajel, ma jna'tik teme kuxulotik pajele. Ay bal, o ma bal li' ayotikixi, li' ayon yo'tik ja' in k'ajk'al ini, pero pajel ma jna' teme kuxulon pajele. Teme kuxulotik pajele, teme kuxulotik pajele, ja' nix Dios ya ya'botik jwe'eltik te pajele. Ma jna'tik te pajel teme kuxulotike. Y teme ka mel awo'tan yu'un te bin k'axemixe. Ay veces ka mel awo'tan, es que la kich' uts'inel, es que la kich' labanel, ayix che' ja'bil, jich te waye, ijkitaya'ix. Te bin k'axixe, k'axix, teme ay mach'a la smajate, pero la smajatix abi bin ka awut. Aunque ka, es que la smajon, jich la smajat, pero k'axix. Aunque ka wal, es que la smajon ya stoj, bueno, yanix problema yan vuelta abi. Jilukix te bin k'axemixe. Kuxinan yo'tik, pajel ma jna'tik teme ay pajele, y teme aye, ja' sjokinejotik te Dios yan vueltae. Hermanos, amigos, ja' me abi cheb la jnoptik, ajtaya te k'ajk'al awu'une, jayebix awabilal, ay balix 40, ay balix 50, ay bal 60, teme ay 70 años, pues nopolix. Nopolix ya xbautizotik te Kajwaltike, ma me xaleyix amul, chajpanaix aba, bajan ta templo, a'tejan xan, a'tejan xan ta stojol Kajwaltik, abeya yipal, k'ux awa'iy ta awo'tan te afamiliae, te tut alaletike, peta te tut alaletike, abe, ak'a ta ilel sk'uxul awo'tan, yu'un teme chamate, ay ya sna'at te gente, ay te wa'iy hermanoe, lek yo'tan, lek stalel stukel abi. Ilawile ja' te ini ja' sts'unoj te waye, pero way sbak'etal, te tek'el xil te ats'unoje. Ts'una me sit te'etik, te te'etike, k'alal chamatix, ak'a me slo', te ak'a me swe', te mach'a xile. Jich la spas te tut mamal, mero mamalix. 90 año te mamale, ta nijk'el sk'ab. Ta sts'unel te jun coco. Ta sts'unel, sok smachit, ta sts'unbel. Tal te kereme ya yal: ay, tatik o mamtik, ma'yuk apensar. Yakat ta sts'unel coco, si coco ya xjalaj 20 año ya xch'ij te cocoe, y te ja'ate nopox chamatix, ya yut te mamtike. Ma xana' k'inal mamtik. Banix ta na, xchi sk'oblal te mamtike. Tal te mamtik sutsil: ja'at kerem, ma xana' k'inal, xchi. Te jo'one ay la jlo' coco, ay la jlo' naranja, ay la jlo' mango. Te ma jo'okon la jts'un, yan mach'a la sts'un, y chamikix teme la sts'une, y jo'on la jlo'be sit. Ja' ini ya jts'un jilel yu'un ja' slo'be sit te mach'a xtal ta patile. Ja' ini ja' p'ijilil, ja' sabiduría sk'oblal abi. Ja' yu'un ayik sp'ijil awo'tanik, hermanos, amigos. Kuxinan me, porque pajel, quién sabe teme ay pajele. Lo que yal Dios yu'un te mensaje. ¿Quedaste con ganas? No te desconectes. Ponte en contacto con nosotros. Síguenos en las redes sociales y YouTube. Búscanos como Sami Chico Oficial y ponte en contacto.